Rangdung rin rin kyung da la ki te kyak luk lo de lang. Numo wa chang be jing shi cho. Alo mi chun dan chi ne. Num ki mi zir sung yak na ne nu sa. Ri jing ke. Ke ke be re. Akiula. Ani am si yam chi de. Am ku chi su be sa mu chi de tam ke cho num ke na sa. Amen. Ani mi shi de. Principal, Mister Lemrido, Miss Rosalina, and Evelyn, Ross Kildewan. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They say, not bad, they'll never make it, but just look at us holding on. Doctor Rijingkhum tüsho Miss Akiula. Ani, kim bedan sebut sede. Adorü, ashamrü, tüsho lakhi, mihtsürü mukung mala. Isanü, bin ki Thrünpuh yutun khe ade bane, Thrünpuh nü ade ta. Alo chen, manye, tüsho, kaya kaya chung, yune ne sebut chung kejo. Then the Lord God said, "It is not good for man to be alone. I will make him a helper suitable for him." Adung mu Thrünpuh nü. Mihtsürü ju alang lakhi amütsü. Jumonü api adurü, api ayekhi. Tüsho api nungrü khülang labi a, tüsho wala trinki khülang. Tangi chini sanang jo. Borü tükhi ju, yambok langki ta jo. Tulang kinang de. Jisu she, yushing berang dalakhe. Ju kim ching keda lakhe. Kam tünyu kima khe ka. Mihtsürü bonü khite tong do de. Hanang de lomi alala chingnü yi mukung bale. Lomi ducho tamahi de chingnü hanang de mukung bale. Tünyu sü dalakhi tüm lakhe. Tümung nyi thiyu ching. Musuba kim ching, nüke, chilo, nüke simzi de, yu ching, sung yana musucho. Inü ta churgi, nüke alo ching de, nüke, kya ching musucho, selim na, ramo chang, selim kana. Inü dama thaba ne juya de, inü alo kiba. Atobuh nü alo kiba. Inü de kya. Inü bodo mi gina. Thiyu madan sede. I, Doctor Rijingkhum, Miss Akiula ju yamkhünbe thsübah, kingi nü rande, kapok chokishe, asuk chokishe, tüsho tokse la chokishe, ashenü machamachi choki kyungte, wajo, tüsho puna, mulong kiching labo, digi yalo kicho. Alebene she atropi di chapale. Lo hipsa. Inü boto mi kina. Thiyu madan sede. I, Miss Akiula, nü Rijingkhum ju yamkhünbe thsübah, kingi nü rande, kapok chokishe, asuk chokishe, tüsho tokse la chokishe, ashenü machamachi choki kyungte, muzhobah, tüsho Thrünpuh nü mulong kiching labo, yalo kicho. Yingküm ha, api arak ni ide, zenro lakhi, tüsho jing alakhi, tüjak isanü ngacho. Ha ju amütsan, ama yo, roko, rakro alakhi. Ama yo, yo akhya mara malakhi, tüjak isanü ngacho. Jumonü, akim ching, achim Atobuh nü, elebe gelen, yingküm, Nünü, nührang mung amüyung nü Miss Akiula ju. Nü yamkhünbe thsübah de ki amütsan ha ju yingküm de choshi. Amüshan. Yande, lakiyam, Miss Akiula, nünü nührang mung amüyung nü, Doctor Rijingkhum ju nü yamkhünbe thsübah de ki amütsan ha ju yingküm de choshi. Thrünpuh nü mungshang kheahde. Nüke Thrünpuh tüsho borü miko tüsho jim thsükhi hode, kingi nü rande. Doctor Rijingkhum tüsho Miss Akiula nüke yamkhün tüsho yamkhünbe de ajingbe. Abuh Thrünpuh, azürü Jisu Khrista tüsho api amüsüh mungchinü. Tüsho Thrünpuh nü mungshang. Yimkhiung Baptist Borü amükhungdo hode lakhi yande. Certificate of marriage. Ade, ani kilim ticho. This is to certify that Miss Akiula Khiphurü and Doctor Rijingkhum Khiungrü are united in holy matrimony on Tuesday, 12th December 2023 at Yimkhiung Baptist Borü Mokokchung. According to God's ordinances under the law of Christian marriage, with the blessing of the parents and church members. So they are no longer two, but one flesh. What therefore God has joined together, let no man put asunder. Matthew three, three, three. Minister, together pastor, Thessalonians Baptist Church, Church in Deacon Witness, Younger Deacon tüsho Mokoktoshi Deacon, the Alaba. Haching, Ami Unchi, Mungbi, Thrünpuh yu tüsho ha. Khün hodenü, hoshe alabah, ha ju. Khülang makya shichoh, ha inü mungji de tamkhünangbah, anyükuba, tüsho isa mo, ha ki tong, inü odo ki shichoh. Odo mungküm bala chuki, inü ani ki le mungji de tamkhünangbah, so de tamkhünangbah cho. Lakte hikurung kya aku bo jumo namo lang shichoh. Nene ha nang lago sede. Ani ne kya kito, Yeshua ani ne mo kito. O, udo jumo. Nene aji sumo hodo nabo ki mo chiji de tamkhünangbah cho, namo lang sa. Amen. The holy matrimony of our brother, Dr. Rijingkhüm and Miss Akiula. Ha ching mi jigidi kardon de, isa alala kilim yang. Yimshu chingnar, tüsho apinyi chingnar bo, isa alala sede. Isa Yimkhiung Baptist Church ju hode asühde lakhi ju, tüsho isa alala kilim yang, jumo amüyo salung mikyacho. Kunsiki, witness do, just now we have witnessed their holy matrimony. Pin kan, kheakü isanü special program khülang labah. Jumonü ho ju cake cutting ceremony, ho ju labah. Jumonü ho ju mung mulucho ki khün khülang hodenü isa alala yamsübah. Ha ching isa Akiula, kheakü ju yamkhün thsüdo, Mrs Akiula. Api yo studentbo, tüsho api yo müyamrübo, colleaguesbonü khün khülang hode ju isa alala kilim yang ju müngühshihbah. Ha ching Nothing's Gonna Change My Love For You. Ha ching khün thsübah. Jumonü akhuhde arü kilim yang ki müle jihchoh. You can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life too, but nothing's gonna change my love for, nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life too, but nothing. Thank you so much. God bless you. For those who could not understand, who don't understand Yimchungrü dialect, I beg your apology. I will be mostly speaking in our own dialect. So please bear with the inconvenience for a few minutes. Kheakü isanü cake isa kimi khanglabanü, khangla ju ki isanü ju, shi jimbu, aotsübe, jimbu item sa yi ichangba isanü kide jimcho asühde, cake ceremony. Ha ju adüso lün ching Romrü tüsho Greekrü, ancient Rome tüsho Greekrübonü tankih alaju. Isa jipürü nübo mükheah, isa jipürü ju adüso yo. Ha ju khülang reminder khülang tsü cakenü isa ki remind thsücho. Tüsho ha ju cake yo ahi khülang significance thsübah. First ju tümü, it's a reciprocal commitment. Oh, reciprocal commitment, not one-sided, but both sides. Alibe bese, atrübünüshe, reciprocal commitment. Commitment khide amüküpkü. Ha ju cake yo ju. Second ju tümü, cherish symbol of love and happiness. Amüyo tüsho asühkhi, ho ju sharing thsükhi. Ho ju symbol of love and happiness. Ha ju cake yo amütsan. Tüsho mahsambuh ju tümü, it's a display of love and affection between the two. Ane, mihmüyo mihmüthsüm achihkhi tüsho müyo achihkhi, ho ju display hokhia ato. Tüsho khide adungto buh ju tümü last, tüshe khide adungto buh ju tümü tüsho, it's a lifelong journey, no? Commitment for a lifelong journey. Yamkhün thsüdo, ani shatsübah, tsüngsharübah, shikishahiobah, amünyesha amünyebah, alala arübah, shangdung ale. Life has to go through all those things, no? Tears, sorrows, joy. Harü alala, summer arübah, winter arübah, autumn arübah, spring arübah, we have different season. Junangde life has different season, ups and downs. Sometimes you'll be happy, sometimes you will cry, no? Jumonü, ho ju cake, it is an amalgamation of various items mixed together and forming a beautiful cake. Ju amütsan ju mix do. Jumonü shangdung ching asüh shalabah, tüsho mulong thsübe shalabah. Tüle ha amütsan ju tümü, ju alala ha yamkhünbea, ha yamkhünbea de, ho ju alala tsahbo de, alala shi mütsü yanü ju cake ha symbolize. Jumonü ki yamkhünbea, ha yamkhünbea de, nü ki shangdung amüyung ching nü ki de, ha ju cake ha ju. Iba shi mütsü yanü, cake. Ani, shi mütsü cho. Ani de cake. Cake kiba shibah. Jumonü, rukun ni ke rukun ni, cake cho lamba, tüsho alibe be na aku de, achu ku kilim ke ba. Jumonü, achu ku ne, alibe be kilim ke ba. It's like I can hardly breathe when you say my name. Abuh de poem sheba, Judung Libyang, Tangmünam nübü, akheam süde, ha münchi akhik süde, Tangmünam nübü, Pumba, Pastor, Tashir Pastor Pumba, abi ki mushude langcho, ju, abi mari de, ju, abuh de poem, kishin ko, kena lende arwa de, ocho. Ki kari chin ko ya de, ya ida akheba lagi ju. Tümüde ike, kuen yung, ta, achi ha choba si jodo, yangkün kamba choba si jodo, tütsü tümü nung tok si do. Ta, at the same time, we are very happy. Tümü si di tüsho, di tsü ki de atsü yam tümü cho. Tümü ne do, tsü de asü la, tsü de ram yam de, tsü de asü de maha cho. Kim di, abi yo wedding ju, pini de are kane, isa sam ju, tsü de. Isa Miss Rene ta shoto highest puzzle ching lake isa ju. Tsüde. Tümüs kanang se jua gitu. Achi achi wa. Abi yung nimung ching isa sang ni she. Tümüs se jua. Tsüde tudun ya. Tsüde she. Isa ju. Talent tümü mala. Sorry, excuse me. Künsu bu mugo. Dance su bu mugo. Isa na asu bu ki ju. Kali chim su bu ki. Chu ta bu ki jalang ari. Isa ya talent ju. Jumuni sana chundung do. Why not let's say something for her on her day na? Joshua, hajing teman de kalang prepare suala. Jumuni, my dear sister, here goes a few lines for you. Today, I stand before you with a heart full of joy and a dash of nostalgia as I congratulate my eldest sister on this beautiful day of her marriage. For as long as I can remember, she has been my guiding star. Excuse me, she has been my guiding star, a source of strength, and a pillar of unwavering support. From the countless times she picked me up when I fell, to the wise words she shared during moments of doubt, my sister has been my compass, steering me through the highs and lows of life. Her love is a beacon that has illuminated our family, creating a warmth that binds us together. As she embarks on this new chapter of her life, I can't help but reflect on the countless memories we've shared. Each laughter-filled moment, with the same love and dedication that she has bestowed upon our family. So, with hearts uplifted in prayer, let us together offer a heartfelt cheers to my sister and her beloved as they embark on this sacred journey of matrimony. May their union be a source of inspiration and a reflection of the divine love that binds us all. God bless. Sherbo nü ane tsungyak adungto thsüjide nü arü kemkishe koksha de lashide. Jehova Thrünpuhnü müthrichahkhi de nü ki müshucho. Ki nimung ching, ki nganam chingnü, Jisu ha ching hungdo chingnü küdah kheaküshe cham akinasho lude, alala ane tsungyak adungto thsüjirübo nünü müngnü changde. Nü Thrünpuh amüsabe, nü Jisu Khrista alomi ching arübah le. Arü arü thünio ching, kena alomi ching amüsabe. Tsübebah mütsan müjing tsü, jak muku, chukta ki pantsang ki khülang. Ye, mi dado ki ju alala kurungaso kambah le. Mi tsübo rangkheang de, ayungshihkheah, atsüshihkheah. Ki nimung ching mi tsü küdah kheaküshe ching arübah le. Arü amütsan ato shimo tsü khülang kamchangde. Nü mi tsübo, nü mümüshe chamlu changnü kheaküshe kim chungnü nü rungto mungsha to jicho. Kheaküshe porhimo porhimo ching alo jato loba adung jiso. Alala shangto long sa. Ane, ini biang arübah congratulations jibo bokla. Thank you, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much for coming. Thank you so much. Enjoy the day. Thank you, thank you so much. Thank you, sir. Thank you for coming. Bye-bye. We'll have a photo there. No, we'll take a photo there. Thank you for your coming. Box zang de. I know it's you, God. It can only be you. She has your eyes. I wish your frozen love would let her go. I walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. So beautiful in white. So as long as I live, I love you. You look so beautiful in white. For a lifetime, I'll love you. Two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed. Oh, darling, say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are